ว่าผี ทางเลี้ยวซ้ายและขวาไม่เห็นมี ครั้นจะโดดเผ่นหนี กลัวเสียศักดิ์ศรีพระธุดงค์ ผีข้างนอกจะหลอนหลอกไม่เป็นไร ผี ข้างในสิงใจอย่าลุ่มหลง ดังหลวงตาท่านสอนไว้ให้ปลดปลง จงตั้งจิตให้มั่นคง น้อมสู่องค์แห่งภาวนา หากเป็นเช่นพระโมคคัลลาสารี บุตร ที่สิ้นสุดดับกิเลสสิ้นตัณหา เป็นสาวกแห่งองค์พระศาสดา ในพระศาสนาสัมมาสัมพุทธองค์ หวัง รู้จริงเห็นแจ้งแห่งธรรมะ อุตสาหะตามรอยพระอริยสงฆ์ เพื่อลบกิเลสออกจากใจจึงไปธุดงค์ มุ่งปักธงชัยชาญสำราญธรรม ยังไม่รู้ชัดอรรถธรรมชำนะกิเลส จะยังมิเทศน์สอนใครให้พลาดถลำ หากเห็นธรรมเพียบพร้อมจะน้อมนำ ออกสอนธรรมที่รู้ยิ่ง อย่างจริงใจ พระพุทโธ พระธัมโม พระสังโฆ ให้แนบมโนภาวนาอย่าห่างหาย จดจำคำหลวงตาสอนว่าไว้ เมื่อสิ้น ลมล้มไป แล้วใจจะไปดี ที่เกริ่นกล่าวถึงเรื่องราวของพระธุดงค์ ที่ผ่านประสบขอจบลงแต่เพียงนี้ ขอทุกท่านจงสิ้นโศก โชคทวี เจริญสุขสวัสดี ด้วยพรทั้งสี่ประการเทอญ แอวเหนืองามเหลือเมื่อยามหน้าหนาว สมนามดังคนเขาเล่า เหนือหนาวเสียจริงยิ่งนัก แม่สายถิ่นนี้ก็ช่างสดสวย ภูเขาลำเนา และห้วย สดสวยดูช่างน่าฮัก ถิ่นนี้แม้นว่าจะไปแสนยาก แม้นใครได้ไปฮู้จัก จะหาบ่มีจื้อจา เมืองฝา งถิ่นนี้เป็นเมืองในฝัน เหมือนดังถ้วยเทพบันดาล สวรรค์ของคนเมืองฝาง เจียงฮายแม่อายประเสริฐเลิศล้ำ วัดน้อยที่ดอยแสงธา เคยไปเห็นบ่จื้อ เมืองเหนืองามล้ำจำจา ลาแล้วเมืองฝางเจียงฮายเจียงใหม่ หนาวนี้จำต้องจากไกล เมืองเหนือฝังใจบ่ลืม เจียงฮายแม่อายประเสริฐเลิศล้ำ วัดน้อยที่ดอยแสงธรรม สุดคำเอื้อนเอ่ยเอ่ยอ้าง เจียงดาวแหวนใครได้ไปรื่นรม แดนดินถิ่นนา ชื่นชม รื่นรมชื่นชมสุขใจ โอ้ แอวเหนือ บ่เคยไปเห็นบ่จื้อ เมืองเหนืองามล้ำจำจา ลาแล้วเมืองฝางเจียงฮายเจียงใหม่ หนาวนี้จำต้องจากไกล เมืองเหนื อฝังใจบ่ลืม เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เจริญปอนเนอะ รอบสองสุดท้าย ช่วงสุดท้าย ก็มาปะกับรายการสาระธรรมยามแลง ดำเนินรายการบริหารเวลาโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพ เก่ากับผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย อำเภอดอยหล่อ ก็รับผิดชอบในรายการนี้อยู่เนาะ แต่เจ้าก็สัพเพเหระ เปิ้นว่าสัพเพเหระนะ กึ๊ดอันใดก็ว่าไป จะเล่านิทานก็บ่แต้นสักกำเนาะ มาอู้มาจ๋ากันตอนที่สองนะ แต่เจ้านี่ได้รับสายจากยายแดงดอกตะล่อม โยมรัตนาเนาะ เปิ้นก็โทรมาหลังไมค์บอกว่า อันตี้อันปิ้นเกี่ยวก่อมนานาไอ้ลูก เปิ้นว่านะ แม่ฟังไว้เด้อแม่เด้อ แม่เจ้าของอัน แม่องครักษ์อะ อังครักษ์เนาะ แม่อังครักษ์ก็แม่อ่อน แม่อ่อน เปิ้นว่าอัน เอาน้ำมันมะกอกเข้ากั้นวะนะ กั้นตี้องค์เท้านะ องค์ตี๋น กั้นเข้าไป กั้นเข้าไปนะ แล้วก็ใส่ถุงน่องหื้อเน่ออีโด ใส่ถุงน่อง อันมันจะหมื่นน่ะนะ ก็อันนี้ก็ปิ้นแถมตำฮาหนึ่งเน่อ ก็ลองผ่อเน่อ ลองผ่อ ขนาดว่าเปิ้นไอนี่ เอายาหม่องใส่องค์ตี๋น มันยังหายไออะ เนี่ย ตำน้ำพริก พริกเข้าตา เอาน้ำหดตี๋นมันยังหายอะเนาะ แล้วอันนี้เปิ้นบอกว่าเอาน้ำมันมะกอกเนอะ น้ำมันมะกอกเอาไปทาที่ฝ่าเท้า ที่องค์เท้า องค์ตี๋นน่ะ สุมาเถอะ แล้วก็ใส่ถุงเท้าไว้เนอะ ไอ้นั่นมันจะหมื่นนี่ดอก เปิ้นว่านะ อันนี้ก็ตำราของแม่แดง ยายแดงดอกตะล่อมเนอะ ใผมีอันตำฮาดีก็บอกมาแถมเนาะ กะเดียวนะ อีดูเปิ้นนะ ปุตโตเกี่ยวก่อมนี่แจ่มแฮมดีนะ ปุตโต ตุ๊ลุงไปไหนเตอน่ะ มันนั่งมึนนะกะ คืออยากจะลุกเอาเนาะ ไอ้เนาะ ตี้อายไปก่อน ตี้อายนะ อันเดียวเปิ้นลุกกันแล้ว เฮาก็ย่างย้ายลุกกัน ปุตโต ป้อนึง ลุงหันขวาเลย ปิ้นตี้อายดีกะ เปิ้นลุกกันหมดอะ ก็ลุกคนเดียว ลุงหันขวา เปิ้นแตกตื่นกันตึงๆ เดี๋ยวนี้ขึ้นปิ้นแล้วเหรอ เมื่อก่อนนี้เอาหมันมาเนอะ เกี่ยวก่อมนี่นะ เปิ้นเรียกว่าตะคริวเนอะ ศรัทธาเนาะ อันนั้นก็ใผมียาดี หรือว่าตำราดีๆ ก็บอกมาอย่างยายแดงดอกตะล่อมเนี่ยเนอะ ก็คือบอกตำฮายาเหมือนกันน่ะนะ มันปิ้นหยังอะ อ้าว ต่อไปก็เอาข้อคิดนี้มาว่าดำก้ำหนึ่งเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะปิ้นนิทาน นิทานก็ปิ้นคติธรรมเหมือนกันเนอะ นิทานนะ นะ มันมีป้อจายคนหนึ่งนะ ป้อจายคนนี้ก็เดินตางไปเข้าไปในป่า ป้อจายคนนี้ก็ไปในป่าอยู่หื้อน่ะ เขาไปขอนะ เขาก็ได้ไปขอต้นไม้ต่างๆ ขอเด้อ ขอมอบกิ่งหื้อข้าสักส่วนหนึ่งเต๊อะ อี้นะ ขอบอก บอกหื้ออันเก๊าไม้ใหญ่เก๊าไม้น้อย ไผก็บ่หื้อ แล้วก็กะเดียวก็ไปขอแถมต้นหนึ่ง ขอเด้อ ขอมอบกิ่งไม้หื้อข้า เปื้อจะเอาไปทำด้ามขวาน โอ้โธ่ พวกต้นไม้ใหญ่ต่างก็บ่ยอมนะ บ่ยอมนะ มันจะเป็นอันตรายนะเนี่ย ลูกหลานต้นไม้ใหญ่ก็บอกอันน่ะ บ่ได้นะ เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายนะ แล้วในที่สุดก็เอาหื้อไปกิ่งนั่นหวะนะ ต้นไม้ใหญ่ก็เอาหื้อไปกิ่ง ตามคำขอของจายผู้นั้น พร้อมกับมอบกิ่งอันต้นมะกอก ต้นมะกอกเขาแล้วหั่น มะกอกมันจะโอ๊ตเด้อ แปงด้ามมุยอะเนาะ พร้อมกับต้นมะกอกหื้อเขาอะ บ่จ้าบ่นานเต้าใดนะ จายคนนั้นก็เอาด้ามไม้ตี้เปิ้นเอาหื้อนะ ตี้ป่าไม้ตี้ไม้เอามาหื้อนะ ก็มาแปงด้ามขวานด้ามมุยได้สำเร็จโดนะ แปงด้ามมุยด้ามขวานได้สำเร็จ แล้วเขาก็ไปตัดเก๊าไม้ ขนาดใหญ่ขนาดน้อย ตัดลง นะ ตัดลงปุตโตเป็นจำนวนมาก เป็นความรวดเร็ว มุยนี่นะศรัทธา ฟันนี่ยังใจ๊อ่องแฮง บ่าแอ่งแฮงอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการเนาะ เลื่อยยนต์เนี่ยนะศรัทธา ต้นไม้มอกกะติ๊กเลยนะ แว่นเดียวนั่นเนาะศรัทธา โอ้โห กามันใหญ่ขึ้นมาในขี้ปี๋แล้วเลยเนาะ นะ ขี้ปี๋แล้วเลย กว่ามันจะใหญ่ขึ้นมาเนี่ยศรัทธา พอเดี๋ยวเครื่องจักรกลนี่แน่นอนเลยกะ มันเอาอันเขาใส่นะ อาด อาด กะเดียวปวดหัวกุนแล้ว ดู อำกึศ เพราะว่าเปิ้นใหญ่มาขี้ปี๋เนาะ ต้นโอ๊กต้นแก ได้อู้กับต้นไม้ตังหลายเนาะ ปิ้นเปิ้นเศร้าโศกต่อการถูกทำลายนะ ถูกทำลายของเปิ้น ต้นไม้ตี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวนั่น เมื่อโดนจายคนนี้ไปลุ่มไปเต็ดกุมฐาน เอ้า ไม่ใช่กุมฐาน อันนั้นเต็ดไปยืมหัว นะ เอาแปงโหลขายจ้ะ ตอนแรกถ้าเฮาบ่หื้อมันเนี่ย ตอนแรกตี้เฮาบ่หื้อกิ่งต้นมะกอกแก่หื้อเขานะ หื้อเขาไปนะ พวกเฮาก็บ่ได้ลำบาก แล้วก็จะอยู่กันสุขสบาย มีอายุหมั้นยืนยาว ชั่วอายุขัยแน่นอน แต่บัดเดี๋ยวเนี่ย เฮามอบหื้อเปิ้นเนี่ยนะ เต้ากับเปิ้นมาทำลายเฮาเนี่ย เรื่องนี้ก็จบลงไป ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า เหล่าคนใด เหล่าคนโง่ที่มอบอาวุธหื้อกับศัตรู ย่อมเหมือนกำลังฆ่าตัวตาย นี่ แต่กันเนาะศรัทธาเนาะ จบลงไปเนอะ อันนี้นะ เป็นนิทานก้อมเนาะ นิทานก้อม แล้วมีแถมอยู่นิทานนะ นิทานเล็กนิทานน้อย ฉะนั้นเนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นิทานนี่ก็ แต่เด็กก็สอนอกสอนใจ ตั้งสมัยแต่ก่อน หนังสือที่เฮาอ่านในประถม ชั้น 1 ชั้น 2 น่ะ เรื่องหยังหมากับเงา กากระต่ายกับ แต่กระต่ายตื่นตูม เมื่อกระต่ายกับเต่า กาอย่างมันถึงมีดู แล้วก็เด็กเลี้ยงแกะ กาอย่างนะ มันถึงมีนะเนาะ อึ่งอ่างกับวัว เนี่ย มันเปรียบเทียบกันดู กระต่ายกับเต่าที่แข่งกันน่ะ นะ อันนี้มันมีในหนังสือมาก่อนแล้ว แต่อันนี้แถมเรื่องหนึ่งเนอะ ศรัทธา อันนี้แถมเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องชาวประมง อันนี้เป็นนิทานเหมือนกันนะ จาวประมงนี่เปิ้นหาปลาลูก หาปลาตับน้ำแม่น้ำทะเลน้ำจันเนี่ย บุญเฮอ บุญเฮอหาปลาลำหนึ่งนะ มีจาวประมงลมมือลมไม้กัน ออกการเดินทางหาปลากันอย่างมากมาย อยู่ในลำเฮอนี่นะ เอาหมู่เฮาทั้งหลายช่วยกันนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ อันนี้เปิ้นเขียนไว้ หนึ่ง สอง สาม หลังจากที่รวมกัน รวมกันนับ นับเนี่ยนะ แปลว่านับพวกนะ เขาก็โยน เขาก็โยน เป็นว่า โอ้ โยนโอนน่ะ ขนาดใหญ่อะ โอนหลากนี่กันเนาะ โยนโอนลงทะเลอันเวิ้งว้างทันทีเนี่ย โอ้ เป็นว่าเปิ้นหลากโอนเนี่ย เปิ้นหลากโอน แล้วหมู่เฮาทั้งหลายช่วยกัน ช่วยกันดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา พอดู โอ้ หนักขนาด มันหนักมากเลยว่ะ เปิ้นว่านะ ท่าทางนี่ต้องมีปลาเพียบแน่ๆ เนี่ย ปลาแบบไม่ เนี่ย ถ้าได้ปลาหนักๆ เนี่ยกะ หัวหน้าจาวประมงพูดนะ อู้นะ ทุกคนก็ช่วยกัน ในเฮออย่างปวดโต โอนก็หนัก เสียงเปิ้นก็โห่ร้องด้วยความดีใจจะได้ปลาหนักหลายนะ กระโดดเต้นดีอกดีใจนะ เปิ้นว่าดิ้นรำกันนะว่านะ อย่างสนุกสนานกันในโลยลักหมู่เฮานะ ได้ปลาหนักอะเด้อนะ เพราะกึ๊ดว่า ต้องมีปลาตัวใหญ่จำนวนมากมายตี้กึ๊ด เตียนติดโอนเนี่ยอย่างแน่นอนนี่ดอกนะ แต่ทันใดนั้นเองนะ ศรัทธาญาติโยม แต่แล้วทันใดนั้นเอง เมื่อโอนถูกลากขึ้นมา บุญเฮอก็ปะเพียงแต่ปลาป๊อกสองสามตัว ปะปลาป๊อกสองสามตัวอะ ปวดตัวมันไปคุ้มค่าที่ไหน ปะปลาป๊อกอะ แต่เป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยสองสามตัวว่ะ เท่านั้นเองว่ะ โต จากการมีแต่ จากนั้นก็มีแต่ทราย แล้วก็ก้อนหินก้อนอิฐ โอ้ มันหนักอันหมู่นั้นดู มาเต็มไปหมดว่ะ สีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส กระโดดโลดเต้นแต่เจ้านะ รวมทั้งดีอกดีใจ ดีอกดีใจกันน่ะ ก็เป๋นการความโศกเศร้า ผิดหวังอย่างรุนแรง เป๋นว่าผิดหวังกันนะ เป๋นว่าเป๋นก้อนอิฐก้อนหิน มีทราย มีหิน มีโกดติดมาปึงมันหนักอะเนาะ จางมันเต๊อะวะ หมู่เฮา เออ โด หัวหน้าเปิ้นว่านะ จางมันเต๊อะ ข้าหันว่าความสุขกับความเศร้า มันดู มันกูกันอยู่แล้วเนี่ย เปิ้นจางเข้าใจเด้อ นายกัปตันนี่นะ ก็ฮู้สึกว่าความสุขกับความเศร้านี่มันมาด้วยกัน มันเป็นปี้กับน้อง เมื่อก่อนหน้านี้พวกเฮาก็ดีอกดีใจเหลือเกิน จะได้ปลาใหญ่ปลาหลงอย่างมากมาย แต่แล้วก็บ่นานนักเท่าใด พวกเฮาก็กลับต้องมาคร่ำครวญแล้วก็ผิดหวัง นี่ ผิดหวัง แต่ข้าก็เจอว่า บ่นานละ พวกเฮาก็จะต้องดีใจกันอีกครั้ง นี่ หัวหน้าชาวประมง กล่าวกับจาวประมงด้วยกัน ในเรื่องทุกๆคนนะ ฮู้เรื่องทุกๆคน จบ ศรัทธาเนาะ เรื่องนี้เปิ้นสอนให้ฮู้ว่า ความผิดหวัง ความผิดหวังสมหวังนั้นนะ เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เออ แต่กันเนาะ มันมีผิดหวังก็สมหวังกัน มันสมหวังก็ผิดหวังเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันมันเป็นเรื่องของโชคชะตาเหมือนกันนะ โชคชะตาราศีที่เฮาจะได้กับมันมา กับมันได้ก็คือเศร้าไปตามๆกัน เอาทำยามหนึ่งนะ ศรัทธา สี่ยามเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นแต๊อันนี้เฮาจะดูกันได้สี่ครั้งนะ มันมีสามยาม สี่ยามน่ะ หนึ่งยามจน สองยามเจ๊ง สามยามเจ็บ สี่ยามจาก นี่สามยามเนี่ย ศรัทธาเนี่ย เอามาอู้ฆ่าเวลาแถมหน่อยหนึ่งเนาะ มียามจนนี่ก็คือเวลาเฮาตุ๊กเฮาจน ไฟไหม้ น้ำท่วม ทรัพย์สินพังทลาย นะ อันนี้ก็เป็นยามจนเฮาแท้ๆ อย่างบ่าเจ้านี่เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงได้ไปฉันเพลที่วัดปากทางเจริญ ก็ไปปะกับท่านพระครู พระครูสมหวัง กัลยาณปราโมชย์ ก็มานั่งอู้กัน เปิ้นอู้เถิงเรื่องว่าลูกศิษย์ของเปิ้นเนี่ย เปิ้นก็มาอยู่ตวยน่ะ มาใจ๊มาสอย มาฮับใจ๊ฮับสอย แต่ว่ามันไปจะเป๋นก๋านที่ว่าเปิ้นคุนอยู่บนดอยนะ ไฟไหม้ครั้งเดียวสามหลังอะ ดู ไฟไหม้สามหลังแล้ว เหลือกับแผ่นดินนะ โอ้ ไฟฟ้าลัดวงจร ก็อาจารย์เบิ้มนะ เปิ้นโทรมาบอกเนาะ ก็อยู่ในเขตพื้นที่เปิ้นนะก็เนาะ อาจารย์เบิ้มหรือว่าท่านพระปลัด แล้วก็เปิ้นก็ช่วยกันฮ้อม ช่วยกันฮ้อมข้าวของ โอ้ ได้เต็มลำรถเหมือนกันเนาะ เนี่ย เปิ้นก็บ่ละทิ้งกั๋นยามจน เวลาไฟไหม้ไต่ลาม ต๋าฝั่ง เปิ้นว่าต๋าหลิงพัง ต๋าฝั่งโยชน์ น้ำท่วม ก้ามหยัง ไฟไหม้ต้องช่วยกั๋นเนี่ยกะ ตุ๊ลุงก็ เปิ้นก็ฮ้อมกั๋นเป๋นปันเป๋นปัน ก็ตุ๊ลุงก็ฮ้อมไป 500 เบ้น้อยหอยน้อยเนาะ ก็ฮ้อมไป ศรัทธา เปิ้นได้ 20,000 ปลายกั๋นเนาะ ข้าวของสัมปติก็เต็มลำรถเหมือนกันนะ โอ้ ยามจนนี่เปิ้นก็ช่วยกั๋นแต๊ ไฟไหม้ไต่ลามเนี่ย มันมีอะดู ศรัทธา โทรศัพท์ก็ไฟไหม้หมดอะ ก็ก๋านโทรไปก็เยียะบ่ฮับสาย ท่านอาจารย์สมหวังก็ก๋านโทรไปหาลูกศิษย์ก็เยียะบ่ฮับสาย ก็มันไปฮับได้ มัน ละลายกับไฟ ไฟก็ไหม้หมดอะเนาะ เหลือกับผ้าติดเนื้อเสื้อติดตั๋วนะ ศรัทธาเนี่ย ฉะนั้นก็ออกแรงแห่งไขก็ไปประมาทนะลุงเนาะ เรื่องฟืน ฟืนไฟ ไฟนี่นะ ไฟฟ้าลัดวงจรก้าอะเนาะ ข้อตี้ 2 ยามเจ๊งนะ เวลายามเจ๊ง เจ๊งนี่ก็คือหมดเนื้อหมดตั๋ว นะ เปิ้นว่าลุ่มทลาย หมดเนื้อหมดตั๋ว ลุ่มละลาย ลุ่มละลายนี่เป๋นกำไทย แต่ว่าเป๋นกำยองว่าได้สามกำ ตาวไหน ตาวไหน ตาวแปลว่าลุ่ม ไหนแปลว่าละลาย ตาวไหนแปลว่าล้มละลายนะ หมดเนื้อหมดตั๋วนี่เปิ้นก็ช่วยกั๋นนะ แล้วก็ข้อตี้ 3 ลุง ยามเจ็บ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเอ้ย เจ็บป่วยเมื่อยไข้ หันอกหันใจ๋กั๋นเนาะ ช่วยเหลือกั๋นตลอดเวลา เวลาไผมันเจ็บมันปินเนี่ยนะ มันไปฮู้เนาะ เนี่ย ตุ๊ลุงตึงว่านะ โอ้ จะมาเตอะ เฮามันเจ็บมันไข้ มันได้ผยัด เปิ้นกิ๋นได้กิ๋น เปิ้นไปได้ไป เปิ้นแอ่วได้แอ่ว นี่ดีอกดีใจ๋ สุขภาพเฮาสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยนะ ศรัทธา เปิ้นว่า ม็อกเปิ้นถูกหวยรางวัลตี้ 1 บ่เนาะนะ คันเวลาเฮาเจ็บปินยินอุ่นมานะ มาดึงบ่ใค่ได้ใค่มีหยังดู ว่าก้ามใดนะ ไปหันในข่าวโทรทัศน์ โทรทัศน์ต่างประเทศพู้นนะ ป้ออุ๊ยหมอนนั้นอายุ 100 ปี๋กับตะหื้อน่ะ จะไปวิ่งแข่งกีฬาอยู่อะ แต่เปิ้นฮกจ๊านะ เออ เปิ้นฮกจ๊า เปิ้นแล่นจ๊านะ เนาะ อายุ 100 ปี๋นะ ยังไปเล่นกีฬาอยู่นะ จั่งฝรั่งนี่เปิ้นอายุเปิ้นยืนเนาะ ศรัทธาเนาะ นะ อายุ 30 ปลายเปิ้นยังว่าวัยรุ่นอยู่อะ ดู ถ้าตุ๊ลุงก็จะมีสิทธิ์อยู่ก้า รุ่นหยัง เนี่ย ยามเจ็บนะลุงเนาะ ยามเจ็บป่วยไข้ ดูแลหันอกหันใจ๋กั๋นตลอดเวลา ยามเจ็บปินยินอุ่นนี่นะ ไปยื้อไปใจ๊เปิ้นพอง เวลาเปิ้นอยู่โฮงยุกโฮงยาก็ไปใจ๊เปิ้นนะ เวลาเปิ้นอยู่บ้านอยู่จ้อง เอามาแล้ว ก็เอามาแล้ว 50 50 ว่าหั้นเอ้ยนะ สมมุตินะ ไปยื้อไปใจ๊พอนะ เออ บ่เป๋นหยังเนาะ โอ้ หน้าแดงแซงเฮอเนาะ เนี่ย ไปปลอบใจ๋เปิ้นเนาะ ข้อตี้ 4 สุดท้ายลุง เจ้า ยามเจ็บแล้ว แล้วก็เวลายามจากเหรอ นี่ เวลาจากก็คือลุ่มหายใจ๋จาก หมดลุ่มหายใจ๋ไปแล้วนะ ก็ทำบุญอุทิศไปหื้อ ทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหื้อนะ นี่แหละคือเปิ้นแต๊ สี่ประก๋านเนี่ยนะ สี่ประเภทเนี่ย คุณมีเพื่อนแท้แล้วหรือยังนะ มีก่อ ศรัทธา ยามจากนี่นะ ศรัทธา มันสุดท้ายละ ยามต๋าย มันตึกต๋ายได้นะเนาะ เวลาต๋ายเนี่ย ศรัทธา บางเตื้อ บางทีตุ๊ลุงเกยไปงานศพนะ โอ้ ได้เป๋น 3-4 วันนะ เปิ้นก็ยังเอาไปเผาเตอจะหื้อน่ะ ถ้าลูกเปิ้นน่ะ ลูกไปอยู่เมืองนอกปู้นน่ะ เปิ้นขี่เฮือบินมาทุก เนี่ย มันตึกตี้ต๋ายอะเนาะ ลูกเปิ้นก็ใค่หันเนาะ เปิ้นก็ว่า เอาแม่ไว้ก่อนเน่อนะ ไปเอาหมดเน่อนะ เอาแล้วขี่เฮือบินไปอะ เปิ้นก็เลยยอมรอถ่า บางคนนี่ก็เก็บไว้ตังกรุงเทพฯปู้นนะ ศรัทธา อย่างกรุงเทพฯเนี่ย เปิ้นมีเงินมีคำนักเนาะ เปิ้นก็เอาบรรจุไว้ เปิ้นก็ เสียง่ายๆ เตอเอ้ยนะ ก็อย่างศพสุมาเตอครูบาอาจารย์ตุ๊เจ้าเอ้ยเนาะ ครูบาอาจารย์ตี้เปิ้นเป๋นพระเถระผู้ใหญ่ เปิ้นก็ฉีดยาไว้นี่ เอาไว้เป๋นปี๋ 2 ปี๋ 3 ปี๋ก็ได้นะ เนี่ย ศรัทธาเนาะ อย่างคนเฮาตังหลายนี่ก็ โอ้ ธรรมดาเนี่ย บ่โต้ เสียศพเดี๋ยวนี้ก็ดีไปอย่างมัน เพราะไข่เปิง เปิงเนาะ โตเอ้ยเนาะ โอ้โห เลี้ยงข้าวกล่องเนี่ยแพงขนาดแล้วไอ้นี่ แต่เปิ้นบ่ไว้เมินนะ เปิ้นกระชับเวลาให้เนาะ ศรัทธาเนาะ เนี่ย ยามจน ยามเจ๊ง ยามเจ็บ ยามจาก นะ ก็สามยามนี่ก็ผ่อก้อยดูแลกันดีๆ เนาะ ศรัทธาตังหลาย บ่ว่าเฮาอยู่ใกล้ อยู่ไกล จะเป๋น จะคาคูณป้อแม่ปี้น้องกั๋นก็ต๋ามเนาะ เวลาเจ็บปินยืนหนุนเฮานี่อยู่ในกุ่มหั้นนะ ศรัทธา เยก๋านก็ก๋าน ติมหน้าติมต๋า ได้ไปไหนอะ เอ้ยนะ ก็อันเรื่องว่าก๋านนี่มันก็มีเหมือนกั๋นหมดอะเนาะ ว่าเปิ้นว่าโต ยิ่งบ่าเดี๋ยวเนี้ย เปิ้นเรียกว่า มัน เศรษฐกิจมันบ่ค่อยดี เปิ้นก็เก็บเงินเก็บทอง โอ๊ย เปิ้นเข ตกั๋นเนาะ ศรัทธาเนาะ ตึงมื้อตึงวันนี่นะ ปิ้นดีอินดู ไผตี้ปิ้นหนี้ปิ้นสินยังซ้ำอินดูแต๊ๆ นะ ติดหนี้ติดสินเปิ้นนี่นะ ซ้ำบัดเศรษฐกิจอย่างอี้ก็ เป๋นตี้ว่าน่าหันใจ๋เนาะ ศรัทธา อดเอาเนาะ มันออมชอมกั๋นได้ ยืดหยุ่นหากั๋นเนาะ ไผตี้ปิ้นเจ้าหนี้ก็จะไปนั่นลำไป เนาะ ไผมันปิ้นหนี้บ่ฮู้นะ ตุ๊ลุงก็เคยปิ้นหนี้มาเก่ามาก่อนนะ ก็มันป๊นไปก็ โอ้ โล่งอกโล่งใจ๋อะเนาะ ศรัทธา ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋กับศรัทธาตี้หาเงินหาทอง แล้วเตื้อก็มาจมมาซ้ำเนาะ คนคนเดียวอะ กิ๋นตึงหมู่อะ เนี่ย ก็จะไปยืมมันเนาะ หมู่นั้นมันคนเปิ้นทำเปิ้นเฮงกั๋นอยู่ก็มีเอกอะนะ อ้าว อันนี้ได้มานี่แถมกำนึ่ง ได้มานี่แถมกำ เปิ้นว่า แล้วชีวิตจะเจริญ คือโดยสิ่งตี้ 10 ข้อนี่นะ 10 ข้อ 10 อย่างนี่ก็คือมี นึ่ง สิ่งที่ควรวางก็คือความเครียดเนี่ย คนเฮามันเครียดหนักนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เครียดหลายอย่าง เครียดกับหนี้กับสิน เครียดกับลูกกับเต้า กับลูกกับผัวกับเมีย เครียดกับพยาธิอัมพาตอยู่ในตนในตัวเฮาเนี่ย มันมีความเครียดเหมือนกั๋น โอ ศรัทธาเนาะ คนเฮาตี้เคยไปกิ๋นไปตานน่ะ เออ มันได้ไปไหนอะนะ ความเครียดนี่ก็เครียดเข้าเครียดเข้า บางคนนอนบ่หลับ ถ้านอนบ่หลับก็ มันก็สุขภาพก็บ่ค่อยดี กึ๊ดหนักอะนะ จะไปกึ๊ดกั๋นหนักเนาะ ศรัทธาเนาะ โอ้ ขอเป๋นก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋ไผมันเนาะ อ่ะ ต่อไปข้อตี้สอง สิ่งตี้ควรเกลียดก็คือความหลง นี่ หลง ความหลงมัวเมา อ่ะ ความหลงมัวเมา เมาหิ เมาหา เมาก๊า เมาขาย มันหลงเหมือนกั๋นหมดอะ ปกติคนเราก็เมาอยู่ไม่รู้หาย เมาชีวิตคิดปลื้มจนลืมตาย เมาร่างกายว่างามอร่ามตา เนี่ย อ่ะ ข้อตี้สาม สิ่งที่ควรปลงก็คือความตุ๊กข์ เนี่ย ก็มันทุกข์ ตุ๊กข์ในร่างกายของเฮา ตุ๊กข์หยังหมดอะ สัพพะอย่างนะ ตุ๊กข์กับเซาะเบ้หาเงินผ่องเนี่ยนะ อันนี้ก็เป๋นความตุ๊กข์ สี่ สิ่งที่ควรปลุกก็คือความกล้า นี่ สิ่งตี้เฮาควรปลุกก็คือความกล้า กล้าไปเซาะไปหา เซาะเบ้หาเงินเนี่ยเนาะ กล้าคิดกล้าทำ ข้อตี้ห้า สิ่งที่ควรฆ่าคือความโกรธ ความโกรธความเกลียดนี่ ถ้ามีในตั๋วไผนี่ เผาจิตเผาใจ๋เฮาเนาะ คนขี้ขอยขี้โยน ขี้อิจฉาริษยาเปิ้นนะ เปิ้นว่ามันอยู่ในจิตในใจ๋เฮา มันเป๋นไฟเผาจิตเผาใจ๋ โทสัคคินะ ความโกรธ และข้อตี้หก สิ่งที่ควรลดก็คือความโลภ นี่ มีนี่หมดนะ ความโลภโกรธหลงอะเนาะ ข้อตี้เจ็ด สิ่งที่ควรคบก็คือความดี นี่ ความดีนี่ก็ควรคบเนาะ แปด สิ่งที่ควรมีคือสัจจะ นี่ สัจจะคือความจริงใจ ข้อตี้เก้า สิ่งที่ควรชนะคือใจ๋ตน ใจ๋ของเฮานี่มันต้องชนะมันนะ วันนี้เฮาตึงไปไหนอะ อยู่บ้านอยู่จ้องอะนะ เออ เปิ้นมาโจ้ไปอยู่อะ แต่ว่ามีสัจจะกับตั๋วเก่าว่า เฮาบ่ไปไหนวันนี้ เฮาชนะใจ๋ตั๋วเก่า บ่ไปกิ๋นไปหลิ้นนะวันนี้นะ อยู่ วันนี้วันศีลเน่อนะ บ่ไปไหนอะ อยู่วัด ไปนอนวัดเนาะ อ่ะ สุดท้าย ข้อตี้ 10 สิ่งที่ควร ทนก็คือความนินทา คำนินทานี่มันจะมีเหมือนกั๋นหมดอะ คำนินทา สิ่งที่ควรที่จะทนก็คือคำนินทา ติฉินนินทา เล่าหน้าจาขวัญ มันจะมีหมดอะนะ คำนินทานี่มันก็เกี่ยวกับโลกธรรมทั้งแปดประการเนาะ คือความ มียศเสื่อมยศ มีลาภเสื่อมลาภ มีสรรเสริญ แล้วก็มีนินทา มีสุข มีทุกข์ มันมาด้วยกัน เรียกว่าโลกธรรมทั้งแปดประการนะ ฉะนั้นก็ฝากฟังไว้เน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็ดำเนินรายการมา ก็กำเดียวก็บอกตำห้ายาตำกำเน้อแม่เน้อ จ๋ำได้แล้วก้า ตี้เปิ้นปิ้นตะคริว ตี้แม่อ่อนเน้อ แม่อ่อนจากอังคลักษ์จอมทอง อันนี้ก็ตำห้าของแม่แดง แม่แดงเปิ้นเกยปิ้นมาแล้วนี่นะ ปิ้นตะคริวนี่ก็เอาน้ำมันมะกอก เอาไปทา ไปโนดตี้ฝ่าเท้า นะ บ่ใจ้ล้างเท้านี่ ฝ่าเท้า โนดหั้นไหนนะ แล้วก็เอาใส่ถุงตี๋น อันมันจะมื่นนี่หว่า อันนี้ปิ้นตำห้ายาของแม่อ่อนเน้อ ถ้าว่าใผมีตำห้ายาดีก็บอกปิ้นวิทยาทานเน้อ นะ ซ้ำเตอก็เปิ้นจะหายกับ ตำห้าเฮาฮู้อี้นะ ใผมียาดีกำจังก้าก็บอกกันมาได้ เอาประกาศข่าวสารงานบุญแตมกำเน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ก็วันตี้ 13 เน้อ เปิ้นจะตานจอ ตานตุง ตานไม้ ตานคามไป เปิ้นจะหลองในกาตี้ดอยนางแก้วเน้อ วันตี้ 13 นะ ก็เวลาประมาณสัก 10 โมงนี่กะ เปิ้นจะตานจอ ตานตุง ใผจะปิ้นเจ้าภาพตุงนะ ก็ชุดหนึ่งก็ 199 103 199 นะ ก็ได้ตึงไม้ ตึงกาน ตึงจออะเน้อนะ แล้วก็เปิ้นจะเอาไปปัก ถ้าว่าใผไปบูชาเอาปูนก็จะซื้อไปตานก็บ่เป๋นหยังอี้นะ จะไปซื้อไปตาน เอาไปปักเองก็ได้เนาะ ตี้ ดอยนางแก้ว พร้อมกันนั้นก็ศรัทธาญาติโยมใผจะโฮมทำบุญ โฮมทำบุญปิดคำพระเจ้าก้า ตานจอ ตานตุง หยอดบารมีธาตุก้า อี้ก็เจิญกันได้เน้อ ในวันตี้ 13 13 ก็อย่างตุ๊ลุงว่านะ ตุ๊ลุงก็ติดงานอยู่ ตุ๊ลุงจะไปวันตี้ 15 เนาะ 15 ก็ปากั๋นไปนอน เอาผ้าปก เก็บผ้าปกไว้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าวันตี้ 13 นี่ท่านพระครูเปิ้นจะไปนอนก่อน ตุ๊ลุงก็ละตอนนี้บ่ได้เนาะ ก็จะต้องมาจ้วยตอนนี้ก่อนเนี่ย 15 ก็ถึงไปปากั๋นยาวเลย แล้วก็วันตี้ 18 19 20 นี่เป๋นวันฉลองเปิ้นเน้อ ศรัทธาเน้อ 18 นี่เปิ้นก็จะมีการพุทธาภิเษก อบรมสมโภชนะ เหลนตวย แล้วก็พระธาตุตวยนะ เปิ้นจะสวดมนต์ตันเน้อ วันตี้ 18 นั่นนะ ฉะนั้นก็ถ้าใผจะไปโฮมสวดมนต์ตวยเปิ้นเมื่อค่ำยามคืนก้าก็ดี ก็เจิญกันได้ แล้วก็วันตี้ 19 นี่ก็เปิ้นก็จะยกยอดฉัตรอะเน้อ ฉัตรเงิน ฉัตรทอง ฉัตรถึงสาม สามจอ สามยอดฉัตรด้วยกันนะ แล้วก็อันแม่ครูธนวรรณเปิ้นก็แจ้งว่า จังฟ้อนเน้อ จังฟ้อนตี้จะไปฟ้อนกั๋นนะ โอ้ ฟ้อนไกลหลายก้า ฟ้อนหยังหลายอย่าง ฟ้อนเล็บ ฟ้อนหยังน่ะ ตึงหมดอะ ฟ้อน จังฟ้อนจิตอาสา ก็ไปฟ้อนกั๋นเน้อ ไปฟ้อนกั๋นได้วันตี้ 19 วันตี้ 20 อี้ก็หาแต่ตี้จะฟ้อนอะ วันโหดตานเข้านะ รอ 250 วัดกั๋นเนาะ ตี้โหดตานจะเข้านะ วันตี้ 18 19 นั้นนี่ก็ไปฮับเหลนได้ แล้วก็ยกยอดฉัตรนะ ศรัทธา เปิดโอกาสให้ศรัทธาได้ไปฮับอัน เหลนได้ เพราะว่า แล้วก็เมื่อค่ำมาก็จะมีการสวดมนต์แถม สวดมนต์ตันแถม เหลนองค์พระธาตุ ก็คือสวดสมโภชพระธาตุ แล้วก็เมื่อวันตี้ 20 ก็เป๋นวันฉลองอะเน้อ จะแห่โหดตานกั๋น จะแห่ผ้าห่มพระธาตุ ถวาย สิ่งปลูกสร้างตึงหมดอะนะ แล้วก็จะมีซอปื้นเมืองหื้อฟังกั๋นตลอดวันน่ะนะ ไปฟังซอกั๋นเน้อ ตี้ดอยนางแก้ว ม่อนศรี สองเมือง ทยอยกั๋นไปศรัทธาเนาะ ว่าไป โห วันตี้ 20 คนจะหลาย ก็ไปวันตี้ 18 19 ก็ได้นะ ทยอยกั๋นไป เฮาบ่ใจ้ไปหมั่นเนาะ ไปทำบุญแล้วก็ปิ๊กก็ได้นะ ทำบุญแล้วก็ปิ๊ก นี่ อันนี้งานนี้ก็ครูบาอาจ๋ารย์ก็จะไปนอนกั๋นหลายอยู่เน้อ ศรัทธาเน้อ จะไปนอนกั๋นหนักกั๋นหลายอยู่ ตี้เปิ้นมีเจตนาตี้จะไปนอนนั่นก็ ท่านพระครูใบฎีกาประเสริฐ ประสันโน เขานี่ก็จะไปนอนโด พระอาจ๋ารย์อรุณเขาก็เนี่ย แต่ว่าโสภณาราม หลายอยู่ ตี้เปิ้นจะไปนอน คนบ้านก็จะไปนอนตวย แต่มันตี้มันก็กีดเหมือนกั๋นเน้อ ศรัทธาเน้อ แต่ว่าตี้เปิ้นไปนอนตังป่ามันก็มีนะ แต่ตุ๊ลุงนี่ก็หมายตี้เก่าโมงเก่าอะนะเน้อ แล้วไปรุ่นเปิ้นอะ เต็นท์เปิ้นน่ะ เปิ้นนอนในก่อนกำหัวเนาะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ตุ๊ลุงก็จะได้ อันเปิดสายเป๋นบรรยากาศอีกกำเนาะ ว่าต๋ามหายาไผจะมีพ่องจา เกี่ยวก่อมมันกิ๋นขนองนี่นะ ลองบอกต๋ามหามาพ่องเลาะอี้นะเนาะ อินดูแม่อ่อนนี่เปิ้นอยู่อังคลักษณ์นะ บ้านอังคลักษณ์จอมต้องนี่กะ เปิ้นก็บ่ลำตี้จะโทรไปไขฮู้ต๋ามหายา ว่า กันว่าเกี่ยวก่อมมันกิ๋นนะ มันแหดไหมนะ เฮาจะเอายาอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ของแม่แดงนะ แม่แดงดอกตะล่อมนี่เปิ้นบอกว่า เอาน้ำมันมะกอกเด้อ เอามาโนดโนดตี้โอ่งตี๋นหั้น แล้วก็ใส่ถุงน่อง เฮ้ย อันมันจะมื่น ก็ลองว่าเนอะ แล้วก็แม่อ่อนก็เกียมปากกาไว้ก่อนเนอะ ก็เวลา โอ้ ลุงนั้นนั้นบอกไปอย่างนั้น ป้า แม่ป่านนั้นไว้ ก็โจ ทย์ไว้นะ ลองไปกู้ต๋ามหาเนาะ โรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อันปัจจัยตี้เปิ้นฮอมมาเนาะ ก็ค่อยเอาไปอ่านวันพัดปู้นเนาะ สองสามซองเนาะ ก็มีนัก แต่ว่าวันพุธนี้ตุ๊ลุงมีเจ้าภาพแถมอย่างหนึ่ง ตุ๊ลุงก็จะมา วันการก็เข้ารายการ พิเศษพุธนะ รายการตุ๊ลุงพุธก็จะมารายการวันอังคาร ในวันพุธนี้ เอาล่ะ ต่อไปก็ 0899556506 เปิดแล้วเนอะ เปิดสายแล้ว ไผจะโทรมาหื้อกำลังจิตกำลังใจ โทรมาบอกต๋ามหายา ของแม่อ่อน อยู่จอกใดแจ้งใด อยู่ตั้งเมืองฝางนี่คงได้ยินเตื้อนะ แม่ปุ้นเหรอ ตางอัน แม่แจ่มนะ แม่แจ่มนี่แม่คันแก้วคัน เปิ้นก็ฝาก โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ ตุ๊ลุงจะใหญ่เนี่ย มันหลุดไปเองเนาะ เจริญปอน กลับไหมจ๊ะ เออ แม่อยู่ไหน ฮัลโหล แม่อ่อนนะ เออ แม่อ่อนทำแล้ว จ้า ขอบคุณ ตุ๊ลุง ตุ๊ลุง แม่ก็ถามตุ๊ลุงคนใด เฒ่ากับตุ๊ลุง น้อยกับตุ๊ลุง ตุ๊ลุงอายุเท่าใด ปีนี้นะ 36 ฮะ 36 แม่อ่อน จ้ะ มาถาม เออ จดไว้เนอะ จดไว้เนอะ ลูกตุ๊กอะ ลูกตุ๊กอะ ตุ๊ลุงหนุ่มอยู่ลูก ขอหวยเนาะ รอบสอง เกียมปากกาไว้เนอะ เนี่ย ได้ 81 แล้ว ฮะ 81 แล้ว อ๋อ 81 เนาะ 81 เจ้า คนบาดเดียวนี่ 80 80 90 นี่นะ โธ่ ยังว่า เตียวได้ไปปิ้นอยู่ ยังมีพยาธิพยายามอย่างเดียว โธ่ 70 ก่อนเนี่ยครับ 60 ก่อนกับ 60 เดี๋ยวนี้เหมือนกันเนี่ย เฮาพอครูบาเจ้าศรีวิชัยแล้ว 60 ก่อนนะเนาะ เฮาพอวันสีเท้านะ ศรีชราภาพขนาดนะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยพอภาพเปิ้นแต่ต่างๆ นะ ไปวัดนะ บ่ได้ไปวัด ได้เป็นปี แต่ว่า หลายไปแล้ว เดี๋ยวนี้ เจ็บหัวเข่า เจ็บแอว มันจึงมาก็ก่อนเนาะ เกี่ยวก่อมกิ๋น พอไข้หายไปนั่งวัดเนาะ มันก็ไปตามสภาพเนอะ 81 แล้วเหรอเนาะ เอาใจมันมามึน เป็นหยัง แล้วก็อัน ฟังราย การ อันก็แถมเนาะ อายุ 87 โอ้ มันนัดไปโรงเรียน หมอนัดไปแถมวันที่ 4 ที่ 5 นี่แหละ อดเอาเนอะ แม่อ่อนเนอะ เดี๋ยวถ้าฟังเด้อ เจ้า อย่านะ สาธุ สาธุ จดไว้เนอะ ก็เดี๋ยวจดไว้ มาแถมสายเฮ้ย โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ โหล โหล ได้ยินเหรอ ได้ยินค่ะ อะไรล่ะ ไผอยู่ทางใด ข้าเจ้าว่าไม่สักคนเฒ่าหัวก้างเจ้า บอกย่าล่ะ บอกย่าบอกผิดนะ บอกบ่ถูกดอก อันเกลือแร่เนอะ เกลือแร่ กิ๋นเกลือแร่เนอะ เออ กิ๋นเกลือแร่เนาะ เกลือแร่เนาะ เกลือแร่ บอกเกลือแร่ ข้าเจ้าเสียงจะไถกองอะ จังไรอันเนี่ย เปิ้นหื้อนะฮะ เกลือแร่ ที่เมืองทำไปกิ๋นเนี่ย โอ้ย คัดถึงสองเบิ่งดู มันถึงจะตายได้เลย เกลือแร่เนาะ เออ เกลือแร่ ห้องยาก็มีนะ แต่เฮาน่ะซื้อยอดจากหมู่บ้านเฮาก็มีอะ มีกะ มีกะ ในร้านถึงมีเหรอ เออ เออ เพิ่นกิ๋นจริงๆ เนอะ มันหาแล้วล่ะ เกลือแร่เนอะ แม่อ่อนจดไว้เนอะ เออ อันนี้เนี่ย นี่นะ ขอบคุณแม่ คุณเฒ่าโบกก้างเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เนาะ โถ่ มาเนี่ย สาธุ น้ำลายเนอะ กิ๋นอันนี้เนอะ กิ๋นเกลือแร่เนอะ แม่อ่อน มันจะมีขายด้วย 2-3 บาทได้หรอ อันนี้ก็แถมตำห้าเนี่ย คุณเฒ่าโบกก้างเนาะ โบกก้างศิลป์นะ โบกก้างสันกำแพงกันเนาะ สันกำแพง โธ่ ดนตรีเปิ้นม่วนเนอะ โบกก้างศิลป์นี่นะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง โอ้ พี่น้องเมืองฝางได้ยินแล้วเนาะ แม่สีทองนะ เจ้า เออ ลุงเปิดสายแล้วกันเดี๋ยวเนี่ย เปิดสายแล้ว เปิดสายแล้วเดี๋ยวนี้นะ เออ เปิดสาย เป็นอย่าง เนาะ โทรเข้าเนาะ เป็นอย่างเนาะ เออ อัน แล้วก็ฟังจากคืนไหน โอ้ย มันคืนไหน จะฟังในโทรศัพท์ เนี่ย เออ อันพระบาทอุดมเปิ้นดังว่ะ อันตุ๊ลุงเช็คระบบก่อนนะ มันบ่ดังกะ มันดัง มันดัง โอ้ อันเพราะว่าอย่างก็มืดฝนขนาด ไม่ไปดังฟ้า โอ้ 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 เปิงตีเด้อ ปะโธ่ ฝนจะตกเด้อ ตกมาก่อนงานเด้อ ก่อนงานยกยอชาติพระบาทอุดม เอ๊ะ นะกะ อัน โอ้ย มืดขนาด ฟ้าห้องขลบลบ เออ กันเหนือนะ ต้องพระบาทอุดมต้องสามคน เออ เพิ่งเปิ้นว่าพายุจะเข้าแต่กันเนาะ เจ้า แต่ ตอนนี้มีแต่แดดแสลแล้ว ฮ้อนโต้ย ฮ้อนโต้ย มีฟ้า มีฝน มีเข้าเด้อเนอะ จ้า เออ มีเข้าเด้อ ก็ฟังแต่เจ้าแน่นอน แล้วก็แต่มันหาโอกาสโทรก็ได้อะ เพราะว่า โอ้ โทรได้แล้ว โทรแล้ว ขอบคุณแม่สีทองหลายๆเนอะ เจ้า กำลังใจนะเจ้า อยู่ ดีมีสุข เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า เพิ่นว่าเมืองฝางนี่เป็นสาเหตุแบบนี้เนอะ เพิ่นว่าฝน อันฟ้าฮ้อง มืดฟ้า หมดฝนว่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ผู้ก็ค่อยฟัง ผู้ก็ฟังแถมใหม่ ผู้ก็อ่านรายจื่อเนอะ รายจื่อของแม่จงดีนะ โอ้ เดี๋ยวนี้ตั้งแปลงมา 2 ปีเนี่ย ในไลน์นะ ที่เปิ้นเขียนมานะ ได้แสนปลายแหละ กับเมืองฝางนะ เมืองฝางชัยปราการแม่อ้ายน่ะ สายบุญนะ ปู้นน่ะ แสนปลายแล้วนะ แล้วก็รายก่อมรายย่อยตุลุงก็ยังบ่ได้อ่านเลยนะ ที่เปิ้น แม่จงดีเปิ้นฝากประกาศมา ก็ประกาศไปเนาะ สาดาเนาะ เปิ้นก็บ่จะมีหลายเก่านะ ก็มกปอให้พอดีนะ วันนั้นก็ประกาศแล้วกำเนาะ วันนั้นประกาศไปแล้วกำ แต่วันพรุ่งนี้ถ้า อันวิทยุตามเมืองฝางดีก็ประกาศให้เปิ้นเด้ มันแล้วใจเปิ้นเนาะ แล้วก็ของแม่เจ้าภาพ แม่เกสร แล้วก็แม่เนี่ย พุทธวงศ์อะ ที่เปิ้นทำบุญวันเกิดเจ้านะ ก็ไปอ่านวันพฤหัสปู้นเนาะ แล้วก็แม่ ชื่นใจไพวัน เปิ้นอยู่ปางน้ำทุ ตำบลป่าเหม่งเนี่ยเนาะ ก็ก้อยเอาไปประกาศอันปู้น เตียนวันพระ วันศุกร์ วันศุกร์เนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แต่ว่านี่นะ เจ้าเอาซองฝากน้องไปทำบุญที่ม่อนสีสองเมืองนะเจ้า เปิ้นไปปะไผก็ พระครูชลทานพิทักษ์ดีกว่า เออ ครูบาแดงนะกะ เออ ก็น่ากะ ไปตามแล้วเนอะ ไปตาม เออ เปิ้นละ ผมใจ อันนี้แม่หยังก็เจือ เออ แม่หยัง อันนี้ก็อยู่แม่ย้อยนะกะ แม่สาย แม่สายอะ เออ ก็แม่ย้อย จะไปหลวงจะไปเอี่ยวอยู่ ไปหลวงจะไป อ๋อ เอาไปกะ ไปกะ สันทรายปู้นนะ เออ ไปกะ ปู้นน่ะ วันที่ 18 19 ปู้นนะ ไปวันใดวันหนึ่งก็ได้ ในวันที่ 20 เจ้า จะเอาตังค์ฝากน้องไปนะ เขาเอี่ยวหาลูกเปิ้น เออ แล้วเขาไปแวะตาทำบุญให้กับเจ้าอีกเนาะ เออ เปิ้นก็เอาไปหื้อแล้วกะเนาะ ตู้เจ้าเปิ้นมาถึงวันเนาะ ที่สีสอง ตอนเช้ามันมีคนอยู่อะ วันศุกร์วันนั้นน่ะ ก็ปิ๊กมา ขากลับปิ๊กมา เปิ้นปะโทรศัพท์ที่ท่าน เออ จับพอดีอะ จับพอดี ครูบาแดง เจ้า เจ้า ขอบคุณแม่สายเนอะ เจ้า เจ้า ยินดี ฟังมาตลอดเนอะ โอ้ เจ้า ว่าบ่ได้โทรมาแล้วบอกฟัง ฟัง อยู่ โอ้ แม่ย้อยสันทรายเนาะ บ้านแม่สมภัทรเขานะกะเนาะ บ้านแม่ทา แม่ทาเขา บ้านของ เจ้า แม่ แม่ เจ้า แสงเอ่ย ไหว้สาเจ้า เจ้าลุง เจริญปอน แม่อยู่ไหน อยู่เวียงป่าเป้าเจ้า แม่จันน่ะ เออ แม่จันทนี เออ แม่จันทนีเจ้า แม่กันทนี แม่ชีเนาะ เจ้า กันทนี โอ้ บดบดมืดมืด ฟ้าฮ้องฝนค้างเลยเจ้า โอ้ ฝนอ้อยตี้ต๊อกตี้ต๊อก ตึ้งตั้งตึ้งตั้งเลยเจ้า โอ้ เปิ้นว่าพายุจะเข้าแต่กันเนาะ เจ้า แม่นแล้วเจ้า เปิ้นว่าหยังก็เดี๋ยวฟ้าฮ้องเฮาก็ปิดเด้อ ก่อนเดี๋ยวมันจะอันตรายเนาะ เจ้า ฟ้าฮ้องก็ปิดมือถือ เจ้า ไหว้สานะเจ้า ยินดี กำลังใจเจ้า เนอะ สาธุ สาธุ แม่ชีกันทนี เปิ้นอยู่อันเนี่ย ตี้ศรัทธาของครูบาดอยอะนะ อยู่อันศรัทธาม่อนจอมผอยกันเนาะ ยังหลายหน้าก็ ยังหลายหน้าเนี่ยนะ แต่เปิ้นบวชเป็นแม่ชีแล้วนะ แม่ชีกันทนี จากเวียงป่าเป้า พี่น้องทางเวียงป่าเป้าก็ฟังกันนักกันหลาย แต่อันนี้เปิ้นจะฟังตางใดบ่ฮู้เด้อ นะ เธอก็ฟังตางมือถืออย่างแม่สีทอนพองก้าอีกอะ ฟังตางเน็ตอะ ตี้เตียน แต่ตอนเช้าอี้ ตอนกลางวันนี่ อาจจะบ่ถึงนะ ก็ถึงเป็นบางตี้นะ มันโดดข้ามก็จะได้หมู่เนาะ อย่างปอหลวงวินนี่ขึ้นได้ยินเนี่ย ปอหลวงวินสันขี้เหล็กนะ ฟังอันนี้กาตุลุง ฟัง 104 นี่กายวะ ฟัง 104 ได้อยู่ แล้วก็ข้ามไปตังแจ้ห่มก้า แม่ฟอง แม่ นี่ขนาด แม่ตา แม่ตาในเขาตังเมือง ตังปุ้น แล้วพดไปตังปุ้นก็เข็มเหมือนกันเด้อ บ่ใครมาเนอะ ตังแม่แจ่มปุ้นนะ แม่แจ่มนี่ก็ แม่ขันแก้วเขาก็ต่อเฮือผองเจริญปอน สาธุตุลุง โอ้ เป็นนานปึ้งอ่ะ ครับ โอ้ เป็นนานมาแล้ว บ่ได้อยู่ฟังตุลุงตลอดแล้ว มันบ่ได้อยู่ โทรมา มันเมาฟังตุลุง โอ้ ชาวบ้านก็จะ โทรมาพร้อมกัน ฝาก ครัวไปจาน โทรมา ปีนั้น ปีนั้นสายันก็โทรมาเหมือนกันเหรอ โทรมาเป็นเต๋อ โอ้ มันแบบ ก็บ่ได้ปะหน้ากันสักเตี้ยนะ นั่นน่ะ สายันหน้าใหญ่ก็บอก โอ้ บ่หันหน้ากันสักเตี้ย แล้วเปิ้นเคยหันเฮานะ แล้วเฮาบ่เคยหันเปิ้น ตุลุงหันแล้วกะ โปโตขาวโจโลสูงเด้อ เปิ้นนั้น โอ้ มาที่ปีนั้นที่เฮาตานเสาทาวเวอร์นะกะ ที่ไฟหินน่ะ อ๋อ เออ เปิ้นมา วันนั้นเฮาไปช่วยแห่ตุลุงเขาไฟหิน ตุลุงเขาก็มีอะไรอย่างเงี้ย เขาว่า เออ เขาเกียมแบบฟ้า เขาเกียมอย่างไฟใส่จ้ารถเขาแบบฟ้าไปแจ็คหมอ เออ ปู้น เขา ลืมขึ้นตาเขาหลับ สะดุ้งตื่นเขาโต้ยไปแห่ ตัวนี้จะมีอะไร ตานี่เนรน้อยเขาบ่ ได้หรอก แล้วไปปิ้นหยังได้บุญน่ะเนาะ ได้บุญ เขาว่า เออ เฮ้ย หาบัตรตานโลดแล้วเฮ้ย ลุงหันไปมันไกล ไป กะ ตุ๊ลุงก็มีอะ ไปหาหมดอะ ไปแล้ว ไปฝ่ายนี่อะ อ๋อ ก็เป็นหยัง ไปเจอหน้าเนาะ วันใหม่กับตุ๊ลุงเฮา แม่นๆ จะ วันใหม่ เตรียมเหมาะๆ แล้วเฮาจะฝากครัวไปตานเนอะ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว สำหรับผมก็ ว่า บ่ได้ไปโทรไปหาตุ๊ลุงบ้าง นี่เมากะ นี่เงี้ย เออ เป็นหยัง เป็นหยัง ผมว่า ปล่อยมันวางแล้วดีๆ ก่อนเนาะ มันก้าหายุ่งกับละอ่อนก้าหาแล้วเนี่ย ละอ่อนจะไปต่อโรงเรียนนี้แหนม เออ อันน่ะเป็นธรรมดา ลูกสาวกำลังอายุ 17 18 โอ้ เลย ดีกะ ดีกะ มันนั่น มันมีไผแล้ว แม่มันก็ไปละ อุ้ยมันก็ไปละ เหลือก็ผมจะได้ตัวเองกับ โอ้ พ่อไปก็ไปอ่ะ ต้อง เป็นกับเป็นหยัง ส่งเสียเขาไปแถมหน่อย เขานั่นแหละเลี้ยงเขาเนาะ ก็นั่นแหละ ก็หวังว่าพวกมันได้ไปดีๆ ไง แต่เอาจักหน่อยก็ยังดีแล้วนะ แม่นเนาะ แม่นเนาะ คือมันป้นตางตุ๊กตางยากอย่างเฮาก็ดีละ เฮาก็พอใจละ ถูกต้อง ถูกต้อง เอาแต่ว่าเขาขี้โป้นละ โอ้ พ่อขี้ตายก็ถึงบ่เสียใจแล้ว แต่กะเฮาบ่ได้ห่วงหาทอนหยังมันละ นั่นแหละ เฮาทางกะส่งมาถึงฝั่งนะ เฮานี่บัดนี้ เฮานี่ มัน ถึง พอจะ อยู่ อ่อนไหม เหี่ยวหัวมันก็น้อย ก็น้อยแหละ ก็ถึง อ้าว ยินดีพี่หนานปึ้ง ขอบคุณหลายๆ เนอะ สาธุ สาธุ ครับ ภันเต สาธุ ภันเตครับ สาธุ โธ่ พี่หนานปึ้งนี่ก็มึนนะแกเนี่ยเบ้ย โทรมานะ โทรมาก็อู้กันมึนหน่อยก่อน สาธุ พี่หยัง เจ้า เจริญปอน แม่อยู่ไหน ไหว้สาเจ้า โอ้ แม่จรูน แป้งขายห้าเจ้า แม่จรูนมาละ ปกปิงเมือง โอ้ โอ้ ติดหม้อก็ดีเหมือนกันเนอะ เออ วันนี้ เจ้า แควนหน่อย สายห่างเนาะ สายห่าง เป็นจะได้ห้องอะ อากาศหนาวเนาะ ตอนนี้ฮ้อนได้ไหมเนอะ ตุ๊ลุงได้เปิดแอร์ว่ะ ตอนนี้ฮ้อน อย่ามาฮ้อนแต่ฮ้อนว่ะ ตังปูนนี่เปิ้นฝนจะตกว่ะ ตังเมืองฝาง มันมาตังปูนเหรอ ไปตังเวียงป่าเป้าตุนพองเอ้ยนะ เจ้า เจ้า ตกก็ตกดีตกงามแต่เนาะ อินดูเปิ้นได้ อากาศบ่ค่อยดีนะ ดูแลตัวสุขภาพด้วยนะเจ้า แม่น่ะ แม่ก็เหมือนกันเนอะ เหมือนกันเนอะ เจ้า วันที่ 13 จะเข้าไปเจ้า เออ ได้ก็ได้ปะกันบุญอ่ะเนาะ 13 จ้ะ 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 ขอบคุณแม่เนอะ ไป ตั้งตรงนะเปิ้น เจ้า สาธุเจ้า สาธุ ปัดกันหูห้อง ขอบคุณแม่จรูน ปกปิงเมือง แม่จรูนนี่ก็ป้อจรูน เออ ป้อจรูนว่ะ ป้อไพบูลย์นะ โอ้ วันนั้นเปิ้นก็ไป ยายพร ร้องวัวแดง เออ ร้องวัวแดง ยายพรฟังเจ้าแล้วกะ ลูกบ้านตอนจ่ามาเพียงเดียว เอง ตอนนั้นเตอะ มาถึงก่อนถึงโทรเลยเด้ คนนั้นก็อัน เปิดพูดนาได้ยินลุงออกเนาะ แม่บ้านยังจบเลย เออ จบเตอะเนาะ แม่นน่ะ อยู่บ้านลูกก็เปิดฟังลูก เออ อยู่บ้านก็เปิดฟังอ่ะ หรือว่า บ่ได้ฟังเนี่ยไปงาน แล้วก็เปิ้นมานะ ไปงาน ไปนะ หมู่เนอะ กะคนยอง เปิ้นอ่านคนยองอ่ะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ งานนี้สนุกนะ เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวก่อนเนอะ มันคุณมา เดี๋ยวประมาณ 1 โมงเช้า เดี๋ยวอัปเดต เดี๋ยว